Bar juon alen, ṃokta kaṃṃoolol Jemed eo ilañ ilo jọteen in rainin. Kaṃṃoolol e kōn juon iien eo me ear ḷap im ear kōṃṃan ilo Paragould im jej lo ke ekar pād iuṃwin kōjparok eo an. Kein karuo kaṃṃoolol ri-tōl rein an Ri-Jerakrōk, irooj ro kab ri-utiej ro an eklejia ko ilo Paragould. Mekarta iar jako jān raan ko jilu, ak koṃ jeḷā būruō im aō ḷōmṇak rej pād ippān Ri-Jerakrōk. Āinwōt ke ekar bwe jino, team in jān ke ear jino katak ḷadik rein. Eo, kaṃṃoolol Teni kōn an kar lukkuun ḷap an jutak ilikin team in, eḷaptata ri-Ṃajeḷ rein ilo Paragould bwe en maroñ waḷọk im eṃṃajaja ainikien ri-Ṃajeḷ ilo Paragould. Āinwōt ke mayor eo im staff eo an im company ko ilo Paragould ren jeḷā kajjien ri-Ṃajeḷ ro ilo Paragould. Bwe itok wōt in kaṃṃoolol aolep team ko me raar joḷọk iien ko aer reḷḷap, joḷọk jerbal ko aer im itok ñan juon raan eo me kanooj in ekar ḷap ilo Paragould. Mekarta eiiet ri-Ṃajeḷ rein ije, ak jej lo ke juon jikin eo me eḷap an ippān doon im koba ippān doon, āinwōt ke ro ej juon wōt ilo, āinwōt ke raar itok jān aelōñ ko ad ilo Ṃajeḷ. Im men eo eḷap aō nōbar team in kake kab ri-Ṃajeḷ rein ilo Paragould kōnke rejeḷā ṇae irooj ro aer im eḷaptata koba ri-kaki ro aer ilo eklejia ko. Ekwe kar naan ko rekein ilo jọteen in rainin. Ilo wōt kaṃṃoolol ñan aolep team ko raar bōk kuṇaer ilo Labor Day ilo Paragould. Ḷaptata ebar kaṃṃoolol kien an Paragould kōn an kar erḷọke pein im jipañ ri-Ṃajeḷ rein ilo Paragould. Armej in Paragould, ebar kaṃṃoolol media ro raar itok jān ijoko rettoḷọk, umpire ro, aolep ro me raar bōk kuṇaer. Inaaj likūt er ilo juon wōt pakij. Ilo aō kaṃṃoolol eḷap ñan koṃ āinwōt ke koṃ ar lukkuun jipañ ri-Ṃajeḷ rein ilo Paragould. Men in wōt, Anij en kōjeraaṃṃan kōj kajjojo.